Kaj xam yalni heb' ya' b'itnom mataj yet ewi, mataj pax ti'nanh, sunil tzet xhelitoj sat yib'anh q'inal. Haka' na hej sajach q'a chu nixhtej unin yet payxa tu': pajpatx, tx'anhtx'anh, tx'oxi, eb'ab'ail, maxhtik'ano', no' kanelu, t'unhkulich, tz'ito, tzak', tzet sb'i hej munlab'al b'oj tzettaj xhla oknikoj yu yinh swatx'eb'anil, xb'ili pax snimanil, mach isahiloj cha' tet. Kaw xin hab'an tik'a jilni chub'il kaw chi' sk'ul sajchi, kaw sk'achk'e, haxka mich ch'apni ni'an sk'ul ch'anil sajach yinh yanma. Yet payxa tu' chonh sajchi an, tu' an kowatx'en nixh kopelota tu' an. Kowatx'en te' tulumpu, kat kosajchi tulumpu an, sunil. Kowatx'en kopajpatx an, komo ay hach'en chewal tx'otx' kaw lab'an, hayonh xin xkowatx'en. Sunil, hayonh xkowatx'en kopelota an, hayonh xkowatx'en tulumpu, hayonh xkowatx'en. Konh sajchi yinh wasket tu' an la, nixh seratlan lelo xa jakanh nixh te' an, ha' ch'ok portere. Sunil tu' an nixh tu' xju kan an. Mach leq'ti'aloj, kaw xjila tzettaj yinh sajchi nixhtej unin ti'nanh, xa xhelikantoj. Mach mi suniloj b'ayak ti' kaw yekoj, yaja' macham tx'ialoj b'ay nan to tik'a ninoj xay chutej sb'a. Yaja' tx'ial tzet xhelnikantoj sat yib'anh q'inal ti', hune' yilb'e heb' naj nimejtaj q'alom ti'nanh, ha' koloq'ni tzettaj swatx'e heb' naj, majab' komelyu. Chonh stenikoj heb' naj sayu' melyu, yu tu' xkan tinhnoj nixhtej unin schukil, yaja' yu koloq'i. Nan mak yu, yuxin munil xanhe tik'a, wal nixhtej unin, ayikoj skan schukil, yilab'i tzet chutej sb'a, mach mi suniloj b'ayak tu' yekoj, yaja' spimalxa b'ay xax etaxtoj. Yu tik'a tu' xin, matxa q'inal sajchi mame mi'e b'oj yuninal. Matxa sq'inal yok watx' etab'e kat yetb'inhen sb'a yinh sajach, yuxin hej etab'e ti', loq'b'il xanhe tik'a. Ta xax jil chal tu', schukil xanhe nixhtej unin sajchi, maka ta ay mak xtoholal ax yu stanheni, matxa tik'a lahanoj b'oj ta smam smi' ayikoj sk'atanh. Hunxa xin, johtaj chub'il kaw ayxa kanoj naj stx'ojal xol anma. Kaw ayxa ch'en ijom ik'oj anma, sub'utaj yek' maq'laxojkanh nixhtej unin, kaw ayxa hej stx'ojal ayayoj, sub'utaj ta ay anma tx'oj yek'toj yul swi', ay tzet ch'uten nixhtej unin, heb' naj elq'om, potx'wahom, maka hunujxa tzetet, haxkam ay pax anma yul konhob' stz'unni hej tzetet mach k'uluj, haka' na hej txonh mach yetoj aya' ayikoj, yuxin ha' tik'a smaji nixhtej unin ti', ha' chu kanoj, yaja' mach k'uluj, wal yet payxa tu', chu yeltoj nixhtej unin, chu syamb'an sb'a kat sajchi, matzet b'ay xnanon mame mi'e. Payxa tu' to k'ul tu' tiempo, maxhto naj sukal, matzet tzet, chonhtoj sajchoj an, chonh elotoj an, kochukil an. Nixhch'an honh an chonhtoj sajchoj an, matzet, xanto xjala chil kaw k'ul tu' tiempo. Tzan b'ay xhkaj kotoj sajchoj, kowatx'e pajpatx tu' an. Sajchi pelota yinh hach'e sunil, tulumpu, sunil b'ay xhkonh sajchi an. Ha' jilwen pax jin anh wojan. Sunil tu' xin, ha' xju an, walxa ti'nanh chonhxa xiw pax yeltoj nixhtej unin. Ayxa tzet tx'oj, mara chu yeltoj schukil, tanheb'ilxa. Wal yet tiempo tu', chonhto kolonh an, b'atan chonh ek' kolonh an, matzet, aq'ank'ulal. Ay konha aq'ank'ulal tu' tiempo tu', maxhto sukal tu', komo tanheb'il konhob' yu heb' ya', payat tiempo heb' ya' ay yohtajb'al, tanheb'il, walxa ti'nanh mara chu sk'ajay unin. Sajach b'ay smon sb'a nixhte' unin ti'nanh ko matxa lahano haka' b'ay smon sb'a nixhte' unin yet payat q'inale. Ti'nanh ko hab'anxa tet mame mi'e yanikoj hune' ch'en tzotelb'al mato hune' ch'en q'onch'en yinh sat, haxkam ay tzet chb'ili, ay tzet chjab'e o ay xin yelaw tzet lanhan yilni tu', yuxinto ko tzala sk'ul nin unin yilni ch'en. Haxkam xin ko hab'an yokni paxko ch'en ta maxh kan yul snab'al. Hunq'ahan ti' xin hach'an stzalahoj sk'ul sq'on. Yaja' yet chpalk'on stzalakanh sk'ul sq'on tu', nin sq'on tu' ko lanhoxa stzujcha stzalalal yinh hunuxa nan tzetal. Tzet yu, haxkam nin koq'on ti' cha' producir hunq'ahan ch'alax serotonina, dopamina b'o adrenalina. Tzet chalilo hunq'ahan ti' xin, ta xpalk'on smalil tzalalal cha'a, haxa chu nu hunuxa nin tzetet matxa ch'apno hune' tzalalal haka' yinh cha' ch'en q'onch'en maka ch'en tzotelb'al. Hun tu' xin kaw tx'oj tet nixhte' unin haxkam maxhto sq'inalo yokniko ch'en tzotelb'al b'o ch'en q'onch'en yu. Yaja' hunq'ahan tzet ko hab'anxa yokniko ju ti'nanh haka' ch'en tzotelb'al b'o ch'en q'onch'en, mat tx'ojo ch'en ta ay smalil b'ay chu janiko ch'en b'o xin ta johtajnheni tzet chu janiko ch'en. Yinh nixhte' juninal mato nixhte' unin tz'ulik to maxhto sq'inalo yokniko ch'en yu, ta chal tu' kotanhe hanta q'inal b'ay xja' hunq'ahan ch'en ti' tet, kat xin ko jok kotanheno paxo tzet chila mato tzet chab'e, haxkam wal ch'en mach k'oji ch'en spohnilo tzet k'ul b'o tzet mat k'ulu chu yilni mato chu yab'en nixhte' unin ti'. Kolwahojonh ko yinh yunheb'al mach palk'ol q'inal yilni ch'en, kat xin janipaxko sajach payat q'inale skuyu' nixhte' unin yunheb'al sb'ile snimanil, yunheb'al xhhajlo paxto nin snab'al, nin sq'on, yunheb'al chu swatx'en haj ay tzet, haxka ma tu' b'ay ch'okniko hunq'ahan payat sajach ju b'o nixhte' unin.